Dok cen, dok cen. I nying maloŋo Yecu. Haleluya. Unaweza, Bwana wa mabwana. DJ, unaweza. Lok i bot lawoti, wacce ni, an doŋ neno culo bala ko. Kobbe ni, pe tye ŋat mo a romo konyi apat kede Yecu. Turn unto your friend and tell him or her that there is none who can help you except Jesus. Cim rwome kun iwacce ni, "Obaŋa ni ber." Point at his face and say that. Hallelujah! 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 Tinni ka wawero wer, Today, as we sing this song, I pray. Wek Lubanga omi inwoŋ lweny mo ma tye otalo i kome ni i nying Yecu Kricito. Haleluya! Haleluya! Tye jo mo ma tye alweny i komi, ento pe ŋeo ni in aye doŋ ibikonyogi. Wek Lubanga oti kede in me konyogi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? If you are ready, shout fire! One more time, if you are ready, shout fire! Get your Put your hand like Haleluya! Kadi mac oto oko, kadi mac oto oko, lok i bot lawoti, lok i bot lawoti laŋeti no. Wacce ni, "Apwoo Lubanga ma olari." Dok ilok i bot ŋat i yo ŋeyi. Someone who is behind you. Iwinyo ko, iwinyo ko. Ŋat i yo ŋeyi no. Wacce ki leb Acoli. Wacce, "Jal, yin itye maber." Wacce ni, "Tin atina ni, Rubanga obuto rwomi." Ka iniaŋ gin mo, haleluya. Ka iniaŋ ni teko Obaŋa tye kan ma yin bene ilarre. No, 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 an atye awacci. Ka iniaŋ ni teko Obaŋa tye kan ma de ilarre, ŋam dogi ki kero ni weng, ci iwacci, "Lubanga ber." Haleluya. Amen nono yacca ber. Odok iwaco amen na yacca dok loyo mano. Are you ready? Unaweza, Bwana wa mabwana. Unaweza, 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 unaweza. Itaya, obitimu Yesu, ah. Itaya. Yin itwero, Yesu wot Obaŋa. Dok ci yore. Eh, yin itwero, Yesu wot Obaŋa. Yin an itwero, Yesu Rwot a Rwode. Yin an iloyo to, Yesu Wot a Rwode. Now, gin an akobo, yin wac ka amen ayac ame polo romo winyo. Aleluya. Tye jo okene i kinwa kan, ma gin a ka ogeŋi tuco pil, tye ka ni dano oneno kono ni gum tye i yori, ento tye jami ma otye ka tiyo tere tere me dwoki piny. Ka iredo amen ayac, Lubanga loko jami aluc bot jo a kitegi rac. Hallelujah. As you are going to shout amen, nwoŋo atye ajolo Bishop David to come and take over. Ka tum odwogo cen, wabidwogo cen again. Hallelujah. Ama Lubanga waco amen aya. Hallelujah. Amito ni ka nino moro oromo, koŋ lakwat Moli okelwu Gulu, wek irwatte ki Acoli ma Gulu ca. Acoli mo tye kany? Ka Acoli tye, in Acoli me kwene? Agago, Agago tye kuca do. Mene me Pader? Agago weng. Odoŋ ciŋwa pi Acoli a tye kany. An atin kany, jo paco omotowu. Ka adok baŋ kuno, abiwaco lok ma aneno ka dwogo kany. Hallelujah. Let's put our hands together as we welcome Bishop David again. Praise God. Amen. So, in spite of your pain, nipeo i remi, your heartache, i arem ame tye beye, your distressing, nipeo i wi ame orurucano, you can still stand upon your feet. Pwod iromo cuŋ kede tyeni. Because God has given you life today. Pien ni Obaŋa otyeko miyi kwo i nino atinni ene. That you can stand and celebrate life today. Ni iromo cuŋ eka dok ite nywako kwo i nino atinni ene. It is a gift of God. Mano obedo mot Obaŋa. The breath of life. Yweo me kwo. So in spite of, ni bed i mano, we can stand and say hallelujah. Iromo cuŋ eka hallelujah. We can stand and praise God. Iromo cuŋ ite pako Obaŋa. In the name of Jesus. I nyiŋ Yecu. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. It's the highest praise. Obedo woro adit meicel, pak adwoŋ meicel. Praise God. Pako Rwot. So we thank God for the media today. Opwoo Obaŋa pi jo ame obino kan ene ticce media. And they are covering this part of the program today. Kede tic a gin otye atiyo amakere kede mako cal i program i nino atinni. Hallelujah. Hallelujah. So I want to invite, pien mano doŋ amito lwoŋo, our beloved Dr. Hazel Andy Pisa, megwa ame amara, Dr. Hazel Andy Pisa, coming from all the way Trinidad and Tobago, ame ya i bor piny, kan ame olwoŋo ni Trinidad karacel kede Tobago. And she will introduce the team. En bino bino me in the wonderful name of Jesus. Nyiŋ Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Opako Rwot. Jesus, Jesus, Jesus. Let the Holy Spirit come and take control. Let the Holy Spirit come and take control. In every situation that comes our way, we wait for your promise, we will see you through. Jesus, Jesus, Jesus. Sing it to me, children. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. It is my pleasure to greet you in the wonderful name of Jesus. Amen. The Christ in me greets the Christ in you. Yesu ame tye i an moto Yesu ame tye i yin. So today is a great day, Manono tin obedo nino adit meicel, when those of us from Trinidad and Tobago, ame wan jo ame oya i Trinidad kede Tobago, in the Caribbean, ame oya i Caribbean da, have come home, obino doŋ paco, to Uganda. I Uganda. So we have had a homecoming mission. Wan obino owinyo kit ame makere kede kop ame dwogo paco. And I'm going to introduce you, i cawa ni daŋ abino nyutte to the team that came from Trinidad and Tobago. Amakere kede dul tiyo tic a jo ame oya i Trinidad kede Tobago. So we have Reverend Drake. Watye kede Reverend Drake. Mother Esther. Mother Esther. Teacher Bernice. Apwony. Mother Marva. Mother Erlene. Mama Erlene. Mother Sheila. Mama Sheila. Deaconess Adana. Deaconess Adana. And I am Teacher Hazel. Amen. We are all members of the Herman Parris Spiritual Baptist Southland School of Theology of Trinidad and Tobago. Gin Trinidad kede Tobago. Yes, so at the School of Theology, i Bible School, we train ministers, gin opwonyo otuc, for their ministry, otit lok Obaŋa, amakere kede dul tiyo tic me jiri. And we teach members of the Spiritual Baptist faith, opwonyo daŋ jo ame tye i Spiritual Baptist more about their faith. Amakere kede yegi. The Spiritual Baptist faith, Spiritual Baptist faith is a Christian faith, obedo dul me niye, that